Volgende nummer. Midden over ergens aan de diek. Zit een grote roeper. Die is van een roer. Die onder de grond. Ze noemt er niet meer. En die rijden achter. Kom, kom, Marietje, kom, Marietje. Lekkere boerenwijn. Kom, Marietje, kom, Marietje. Ja, kom, lekker. Die werkten bij de boer. Alle buren aan de steek, de romp op hun hemel. En vond ze een vriend, vond een zoon van Aden. Die was de stikke hakkel, ja, die waren de grote vrouwen. Oh, Marietje, oh, Marietje, nog eens maar uit. Oh, Marietje, oh, Marietje. Zie je Paulus' steer van even, hoor? Hee, Paulus. Ja, we hebben met die kou, maar gisteren hebben we een commentaar, want ik moest die hoes spelen. En dan ben er dus even wat weggelopen. Dat snap je niet, hè? En we waren nog niet eens grof. Reuze mee, hoor. Maar Kees, we moeten deze nou hebben, hè? Ja, is er iemand die al... Is er een vrouw die... Bij mij speelt hij al geen geluid, hè? Oh, nee, die is in de zaal, hè? Is er iemand die al wat... Is er iemand die al wat overheid of zo, hè? Wat die dan? Jammer, hoor. Enfin, kleine naam. Maar volgende nummer over, ja, nou, nou, een auto en een hypotheek en dit en dat. Dan weet ik ook een flauwekul. Noem maar flauwekul, hoor. Iedere mens zo helemaal meteen. Ja, dat is geen flauwekul. Dat een centimeter grap, maar maar nog meer, het wordt wel, het wordt wel steeds duurder en hier. Onroerendgoedbelasting. Hè? Onroerendgoedbelasting. We kregen ook nog een rekening. Verontreinigingsheffing oppervlaktewateren. Kan je vergeten. Dan komen ze bij Johanna tekort, hè, dat kan ik wel vertellen. Hey, jij moet optellen, maar je ging bij je rubberboot in de tuin, dus dat van. Tuin, dus dat. Nee, hier in, oh nee, dat kan ik niet zeggen, hier in Walcheren. Dat kan ik natuurlijk niet zeggen. Bin er ook nog Walchenaren in de zaal? Ik heb trouwens wel van een Walchenaar geleerd. Die zeggen, dan hebben vrouwen eerst even op de wc en dan heb ik ook nog even, nou, dat noemen ze met z'n tweeën op een trokje. Ken je dat? Dat is geniaal. Ja, ja, ja. De man van de ruzie die ik me helemaal. Ben er nu al vier weggelopen, want dat noemt goed. Hè?